Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam ɣer la chaîne Amacahu. Ass-agi-ni ay atmaten, ad nkemmel di tedyanin-nneɣ i d-nettawi umedyaz ameqqran n tmurt n Leqbayel Yusef Uqasi. Ass-agi ad wen-d-neḥku snat tedyanin i yeḍran. Yiwet qqaren-as gedha s lbarud. Ilaq ma yekker ṭṭrad, kul yiwen ad d-iheggi lbarud. Yuggas Yusef Uqasi yeṭṭef taculliḍt lbarud, ad tt-izzenz di Larebɛa n At Wasif. Yeqqim di teggurt n ssuq, ata yusa-d yiwen si taddart At Rabaḥ, lɛerc Ubelqasem, yenna-yas: "Acḥal awren, ay ameddakel?" Netta meskin yenwa d awren, netta d lbarud. Yerra-yas Dda Yusef Uqasi, yenna-yas: "Sawem." Yenna-yas: "Ad k-fkeɣ tmen." Werdin yewweḍ-d yiwen uwasif, yenna-yas: "Acḥal lbarud a Dda Yusef?" Yenna-yas: "A mmi, ata uɛerḍi-agi yefka tmen." Yerra-d, yenna-yas: "Ula d nekk fkiɣ-ak bu ɛecrin." Cwiṭ akka, ataya yiwen uyanniw, yenna-yas: "Amek lbarud-a a Dda Yusef?" "Atni iɛerḍiyen-agi, yiwen yefka tmen, wayeḍ bu ɛecrin." Irennu-yas-d ssuma uyanniw-nni. Dɣa irennu uwasif, uɣalen wa irennu ɣef wa, almi ssawḍen tlata d nnefṣ. Di lweqt-nni aṭas. Inṭeq Dda Yusef, yenna-yasen: "Tura a tarwa, berka, ula i ternum, ma d lbarud ad wen-t-bḍuɣ." Inṭeq-d Urabaḥ: "Ad ibḍu ɣef tlata." Yerra-yas Dda Yusef Uqasi, yenna-yas: "Wah, annect-a d ayen ibanen, amek? Tefkiḍ ssuma yernu ur tettawiḍ ara, rju kan ad sellkeɣ wigi." Iddem Dda Yusef yettektili yiwen waɛbar, yiwen i uwasif, yiwen i uyanniw, alamma ifuk, alamma ifuk, inṭeq Urabaḥ: "I wayla-w?" "Rju kan, ayla-k atan deg ccwari, ticki ad d-ruḥeɣ ad ak-t-id-awiɣ." Ayen deg la ttemxaṣamen, lɣaci yezzi-d la yettḥessis. Iluɛa-ten Dda Yusef Uqasi, igudd asefru, yenna-yas: "Gedha s lbarud n lexzin, i ttafeɣ di tizi lɣila. Gedha s lbarud n lexzin, i ttafeɣ deg tizi lɣila. D ayanniw akked uwasif i t-imezyazen s leɣla. Lukan am Urabeḥ meskin, tili ad t-yečč d lɛula." Ad wen-d-nernu yiwet nnaḍen, toujours ɣef Dda Yusef Uqasi. Qqaren-as mmi-s n taǧǧalt aras. La yekkat yeggas Yusef Uqasi. Lmeɛna-s yettawi-d isefra deg yiwen ssuq akken, neɣ deg yiwet n luḍa. Akken ifuk deg isefra-s, icekker akk medden, tluɛa-t-id yiwet n taǧǧalt. Tenna-yas: "I mmi ayɣer ur t-id-tcekkreḍ ara?" Yerra-yas deg usefru, yenna-yas: "Mmi-s n taǧǧalt aras, ur yettagad tirṣaṣin, ur yekkat ur yettwexxir, ur iteddu di tɣaltin, ur tefriḥ werǧin yemma-s, ur teqriḥ ad t-id-awin." S tedyant-agi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Nessaram teɛjeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit ɣer tufat. Ay atmaten, ur tettut ara bac ad tɛiwnem la chaîne-agi-ni, abonnet ɣur-s, ma ternam-aɣ des likes, des commentaires, c'est très important, xaṭer s wannect-agi-ni, skud ɛemma ad txeddmem les pouces bleus, skud ɛemma ad tpropozim la chaîne-agi i wiyaḍ ad tt-ẓren akk medden nniḍen. Di commentaire-nwen ad aɣ-d-tinim ma yelha wayagi i d-neḥku akkagi neɣ ixuṣṣ, neɣ d acu i tebɣam ad t-id-neḥku. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛjeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit ɣer tufat.